Gudden Dag metnene. Dor bün ik na enige Weken is en Mal weer. Ik will u vandage is wat över de langen Kinderbuxen vertellen. So in de 50er of 60er Johre drogen kleine Maikes kiene langen Buxen. Alle hadden Kleedkes of Röckskes an. Un ok al in de Wege kunn man sehn, of dat dor en Maiken of en Jüngsken drin leeg. De Maikes hadden rosa Tüüg un de Jüngskes hemmelblau Tüüg an. In Holland was man to de Tiet al en betken wieder. Wegen at wi ja nu hier so an de Grenze wahnt, bünt wi mit use Kinder oft na Holland föhrt. Denn dor gaff 't nich bloß gele Gummistevelkes, nee, de kleinen Kinderstevelkes, de hadden dor bunte Pünkskes of bunte Striepen. Un ok Jeans för kleine Kinder gaff 't dor ok al. Man ik will u ja nu egentliks wat över de langen Buxen vertellen. Dat was domals so: Ik hebb use Kinder alltiet sölvs de Hore schnedden. Wi hadden ja grade use Huus baut, un dann mutt man ja wat de Pennige binene hollen. As use öllste Döchterken na de eerste Hillige Kommunion gahn soll, hebb ik mi dacht, dat se nu is en Mal 'ne richtig gudden Profi-Hoorschnitt hebben soll, wo ik dann de schullerlangen, dicken Hore mit Locken uphübschen woll. Dann soog dat seker recht nüütlik ut mit dat Kränzken drup. Wi göngen also hier na 'ne Frisörsalon un wo den Seniorchef de Kinderhoorschnitte meek. Miene Dochter bruken ok nich lange te wochten, bes at se an de Riege was. Ik satt mi tüskentiets in den Nebenruum, wo alle de Blettkes utlegen. Man mutt ja munks es weer wetten, wat bi Fürstens un Königs so löppt. As na 'ne Veertelstunns mien Döchterken ferrig was un den Frisör sagg: „So, fertig, jetzt kann man das vorne an der Kasse bezahlen“, dor kreeg ik 'ne Schrecken. 'Ne helen Schrecken. Dat schullerlange Hoor was bes up 2 of 3 Zentimeter afschnedden. Un achtern an den Kopp soog dat ut, as wann de Müse drin west wassen. Ik reep: „Was haben Sie denn mit den Haaren meiner Tochter gemacht?“ Den Frisör keek mi ganz verschrocken an un sagg: „Ja, nu, dat kunn ik ja ok nich wetten, dat dat en Maiken is. Dat Kind hef ja 'ne lange Buxe an.“ So, dat was 't weer för vandage. Also, goot gahn!